शुरू करो, किन्ने ने पैसे खर्चा दे डोगरियें पर। अज्ज 75 साल होई गे न आजाद होए दे पूरे। तुसें दिक्खेआ होना, सारे घर-घर तिरंगा जम्मू कश्मीर दे बिच बी लग्गेआ। असें लोकें लाए। ओह्दा देन दाता कौन ऐ? ओह् झंडा असें कुʼन्नै दित्ते दा लाने दा? ओह्दे हस्ताक्षर कुʼन्नै कीते दे? उस महाराजे ने। ते अज्ज असें बड़ी दुविधा ऐ ते बड़ा अफसोस होंदा इʼनें गल्लें दा कि ऐसे महाराजा दी छुट्टी बास्तै असें उस सरकार कन्नै लड़ने पवा दा, जेह्ड़ी सरकार साढ़ी जम्मू दी हितैशी ही। बड़ा अफसोस होंदा आखने कन्नै कि जिʼयां आखने कोई, जेह्ड़ा में कोई गल्ल करियै मुक्करी जाना, मरे दा ते मुक्करे बंदे दा कोई इलाज निं होंदा, ओह्दा इलाज लोक गै न। अगर इंʼदी गल्ल नेईं सनोचा दी मेरे भ्राएं दी, जेह्ड़े 20-25 एमएलए जित्ते दे हे ते जेह्ड़े 25-30 जित्तने दी कोशिश करा दे न, ओ मेरे भ्राओ, अगर तुंʼदी गल्लां नेईं सनोचा दियां, कम से कम इत्थै आनियै ते बवो। इत्थै आओ, इत्थै आनियै लोकें गी सनाओ कि साढ़ी बी गल्ल नेईं सनोचा दी, चूड़ी साढ़ी बी टाइट ऐ, लेकिन अस बोली निं सका दे आं। कम से कम इक बारी बाह्‌र आओ, इत्थै आनियै बैठो। युवा राजपूत सभा अज्ज इत्थै टीम जम्मू बी आई दी ऐ, पीएचई आह्‌ले आए दे न, शिवसेना दे आए दे न, डोगरा स्वाभिमान संगठन दे लोक आए दे न। जेह्ड़े जम्मू कन्नै जिʼनें प्यार करना ऐ, जिʼनें डोगरी कन्नै प्यार ऐ, जिʼनें जम्मू दी जरूरत ऐ, जिʼनें जम्मू दे डोगरें दी जरूरत ऐ, जिʼनें यूपी बिहार आह्‌ले कन्नै कम्म चलाई लैना ते ओह् नेईं औन ते कोई चक्कर निं ऐ, लेकिन इʼनें पता लग्गी जाग कि अस जम्मू दे रौह्‌ने आह्‌ले आं, अस डोगरे आं। जेकर साढ़ी खंड मिट्ठी बोल्ली ऐ ना, ते गिलगित तोड़ी लड़ाइयां बी असें तलवारें कन्नै जित्तियां न, एह् बी चेता रक्खेओ। ते अस इक बारी परतियै तुंʼदे माध्यम कन्नै, खास करियै बीजेपी दे लोकें गी आखगे कि यार, नेईं इन्ना लोकें गी भड़काओ ऐ, नेईं इन्ना लोकें गी ओह् करो ऐ कि लोक तुंʼदा सारी दुनिया खलाफ होई जा, तुसें घरा बाह्‌र निं निकलन देऐ। कम से कम एह् महाराजा हरि सिंह दे मुद्दे पर ते सारी पार्टियां इक होई जाओ, सारे लोक इक होई जाओ। में आखा दा कि सारी पार्टियां इक होई जाओ। इन्नी गै इजाजत ऐ मिगी बोलने दी, कोई ज्यादा बोलने दी नेईं होआ दा ऐ। जय हिंद, जय जम्मू, जय डुग्गर। फिलहाल यहाँ पे क्या कुछ कहना है यहाँ पर युवा? इत्थै आए दे टीम जम्मू, जरावर सिंह होर न, अस इंʼदे शा बी इंʼदे विचार लैन्ने आं। जरावर जी, तुंʼदा गुलिस्तान डोगरी चैनल च स्वागत ऐ। अज्जा दा केह् एह् म्हौल ऐ, केह् गल्लबात ऐ, तुस इत्थै की कट्ठे होए, की सैह्‌योग देआ दे, एह्दे बारै थोह्ड़ी जेही गल्लबात करो। ओह् पिछले केई सालें दा तुस दिक्खा दे ओ कि पूरे जम्मू कश्मीर दी राश्ट्रवादी सोच रक्खने आह्‌ले लोक महाराजा हरि सिंह जी दे नांऽ उप्पर, यानी कि 23 सितंबर जदूं उंʼदी बरसगंढ होंदी ऐ, बर्थ एनिवर्सरी होंदी ऐ, ओह्दे उप्पर छुट्टी मंगा दे न। और ओह् बड़ी जायज़ मंग ऐ, क्योंकि ओह् महाराजा जिʼनें इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करियै, अज्ज तुसें थोड़े दिन पैह्‌ले गै 15 अगस्त उप्पर दिक्खेआ, शायद गै जम्मू कश्मीर च कोई ऐसा घर, ऐसी बिल्डिंग होग जित्थै तिरंगा नेईं लहराया। उस तिरंगा लहराने दे पिच्छे कौन हे? महाराजा हरि सिंह। महाराजा हरि सिंह जी दी इन्नी बड्डी सोच, एड्डे बड्डे विजनरी आदमी हे, एड्डे बड्डे महापुरुष हे। अगर अस उʼनेंगी सच्ची श्रद्धांजलि नेईं देई पागे ते बाकी गल्लां केह् करगे? ते अज्ज दे दिन युवा राजपूत सभा दे आह्वान उप्पर इत्थै सारे संगठन कट्ठे होए दे न, चाहे टीम जम्मू ऐ, अपनी डोगरा सम्मान संगठन ऐ, होर जिन्ने बी जम्मू दे बुद्धिजीवी न, सिविल सोसाइटी ऐ, ओह् आई दी ऐ। और अज्ज इंʼदा जेह्ड़ा भुक्ख हड़ताल ऐ, अस इंʼदा समर्थन करन आए दे आं। और बार-बार एह् गल्ल आखगे कि सरकार ने बार-बार आश्वासन बी दित्ता कि 23 सितंबर दी छुट्टी होग। आखिर केह् वजह ऐ कि ओह् 23 सितंबर दी छुट्टी नेईं देई पा दे? एह् टीम जम्मू दे साढ़े जरावर होर। हून अस गल्ल करने आं, साढ़े कन्नै इत्थै आए दे शिव सेना दे, जेह्ड़े शिव सेना दे औह्देदार न, अस उंʼदे कन्नै। सर नमस्कार, तुंʼदा गुलिस्तान डोगरी चैनल च स्वागत ऐ। हां जी, नमस्कार जी। अज्ज दा इत्थै आने दा केह् मकसद ऐ तुंʼदा? ਦੇਖੀਏ ਜੀ, ਯੁਵਾ ਰਾਜਪੂਤ ਸਭਾ ਦੀ, ਜੰਮੂ ਵਾਸੀਆਂ ਦੀ, ਤਮਾਮ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ ਕਿ ਰਿਆਸਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅਵਕਾਸ਼ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਲਗਾਤਾਰ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਮੰਗ ਉੱਠਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਲਗਾਤਾਰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਗਰ ਬੜਾ ਦੁਰਭਾਗਯਪੂਰਨ ਹੈ ਕਿ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਵਾਮ, ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਰਿਆਸਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਵਾਮ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਵਸ ਤੱਕ ਛੁੱਟੀ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰ ਸੈਂਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ। ਉਹਦੇ ਵਿਰੋਧ 'ਚ ਅੱਜ ਯੁਵਾ ਰਾਜਪੂਤ ਸਭਾ ਨੇ ਇੱਥੇ ਹੰਗਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਮਾਮ ਬਾਕੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮਰਥਨ 'ਚ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਥੇ ਬੈਠਣਗੇ ਜਦ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰ ਇਹਦੇ ਅਵਕਾਸ਼ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਦੇਖੀਏ, ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਅਗਰ ਭਾਰਤ ਦਾ ਅਭਿੰਨ ਅੰਗ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਮਹਾਰਾਜਾ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਵਿਲੈ ਪੱਤਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦਾ ਅਭਿੰਨ ਅੰਗ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਨਮ ਦਿਵਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਵਕਾਸ਼ ਘੋਸ਼ਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਆਇਡੈਂਟਿਟੀ, ਪਹਿਚਾਣ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਆਘਾਤ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਘਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਕਦੀ ਸਹਿਣ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। एह् लाइव तस्वीरां तुस दिक्खा दे ओ गुलिस्तान डोगरी चैनल दे माध्यम कन्नै। इस वक्त साढ़े इत्थै जिन्ने बी राजपूत सभा कन्नै जुड़े दे लोक न, उʼनें एह् लेआ इक कि अज्ज सारे कट्ठे होई आए दे न। और एह् दिक्खो तुस, बड़े अपने भुक्ख हड़ताल अज्ज रक्खा करदे न। अज्ज थमां आए न, भुक्ख हड़ताल दी शुरुआत कीती ऐ ते भुक्ख हड़ताल दी शुरुआत करने कन्नै अस साढ़ी कोशिश ऐ जेकर अस ओह् गल्ल तुंʼदे कन्नै शेयर करचै जेह्ड़ी बी डुग्गर समाज कन्नै जुड़ी दियां न, जेह्ड़े डुग्गर समाज दे हित बिच न। इस करियै असें एह् लाइव तस्वीरां तुंʼदे कन्नै लाइव उंʼदा दस्सेआ कि ओह् केह् आखना चांह्दे न, केह् नेईं आखना। एह् सारा दृश्य जेह्ड़ा तुस तक दिक्खा दे ओ, एह् गुलिस्तान डोगरी चैनल दे माध्यम कन्नै दिक्खा दे ओ। बने रौह्, एह् सारे तक जेह्ड़े तुस गुलिस्तान डोगरी चैनल उप्पर गै दिक्खा दे ओ। ते बने रौह् गुलिस्तान डोगरी चैनल कन्नै। जेकर होर कोई खबर, होर कोई गल्लबात नेईं होंदी ऐ, अस ओह् बी तुंʼदे कन्नै शेयर करगे। जय डुग्गर, जय डोगरी, जय जम्मू।